आदम ते उदी घरैआह्ली हव्वा परमेसरे दे बनाए दे बागे च बड़ी खुशी-खुशी कन्नै रौह्ना लगे। इक दिन केह् होआ कि शतान सप्पे दी शकली च उʼनेंगी बकाने कीते बागे च आया ते हव्वा गी पुच्छना लगा, "केह् एह् सच्च ऐ कि परमेसरे तुसेंगी इस बागे दे सारे बूह्टें दा फल खाने शा ठाके दा ऐ?" हव्वा ने गलाया, "एह् सच्च नेईं ऐ। परमेसरे असेंगी गलाया कि तुस इस बागे दे हर बूह्टे दा फल खाई सकदे ओ, पर जेह्का फल शैल ते मंदी मत्त दिंदा ऐ, उस फले गी खाना तां दूर, छूएओ बी नेईं, की जे जिस ध्याड़े बी तुस उस बूह्टे दा फल खागे, उस्सै ध्याड़े मरी जागे।" सप्पे हव्वा गी गलाया, "एह् सच्च नेईं ऐ, तुसें बिल्कुल नेईं मरना ऐ। परमेसरे गी अप्पू एह् पता ऐ कि जिस बेल्ले बी तुस इस बूह्टे दा फल खागे, तां तुसेंगी बी परमेसरे आंगर शैल ते मंदी गल्लें दा पता लग्गी जाना ऐ।" हव्वा ने जिस बेल्ले दिक्खेआ कि एह् फल दिक्खने कीते शैल ते मत्त देने आह्ला ऐ, ते उस ओह् फल त्रोड़ी लैता, खाद्धा ते आदम गी बी दित्ता। जिʼयां गै उʼनें ओह् फल खाद्धा, उʼआं गै उंदियां अक्खियां खुʼल्ली गेइयां। फ्ही ओह् दिक्खना लगे, "अस तां नंगे आं।" फ्ही उʼनें त्रिंबलें दे पत्तरें कन्नै अपनी जिंद खट्टी लैती। जदूं सʼञां बेल्ले परमेसर उʼनेंगी मिलने कीते आए, तां परमेसरे दी औने दी छेड़ सुनियै ओह् झुड़ियां च जाई छप्पे। फ्ही परमेसरे आदम गी आला दित्ता, "आदम, तू मेरे शा की छुप्पी गेदा ऐं?" आदम ने गलाया, "हे परमेसर, अʼऊं नंगा हा, तां करियै छप्पी गेआ।" फ्ही परमेसरे आदम गी गलाया, "जिस फले गी मैं तुगी खाने शा ठाकेआ हा, आखर तू ओह् फल खाई गै लैता।" आदम ने गलाया, "हव्वा ने मिगी खाने कीते दित्ता।" परमेसरे हव्वा गी पुच्छेआ, "तू एह् केह् कीता?" उस गलाया, "सप्पे मिगी बकाया ते मैं बी खाई लैता।" फ्ही परमेसरे एह् पाप करने दे कारण उʼनें त्रौनी गी बक्खरे-बक्खरे श्राप दित्ते। परमेसरे सप्पे गी गलाया कि अʼऊं तेरे ते इस जनानिया दी नस्ली च दुश्मनी पाई रखगा। परमेसरे हव्वा गी गलाया, "अʼऊं तेरे बच्चे जम्मने आह्ली पीड़ें गी बधागा, फ्ही बी तेरी हीखी तेरे घरैआह्ले बक्खिया लग्गी दी होग ते ओह् तेरे उप्पर राज करग।" फ्ही परमेसरे आदम गी गलाया, "तू अपनी घरैआह्लिया दी गल्ल मन्नियै मेरे हुकमें गी त्रोड़ेआ, तां करी इस धरतिया दी मित्ती तेरे कारण लानती होई गेई। तां तकर तू इदे च अपने खून-परसीने दी रुट्टी खागा, कि जां तकर तू परतियै इस मित्तिया च नेईं मिली जाएं।" फ्ही परमेसरे एह् फैसला कीता कि इʼनें दौनीं शैल ते मंदी गल्लें दा ज्ञान हासल करी लैता, पर इʼयां निं होए कि ओह् कुतै जीवन दा फल बी खाई लैन ते हमेशा तकर जींदे रौह्न। तां करियै परमेसरे उʼनेंगी उस बागे चा बाह्र कड्ढी ओड़ेआ ते बागे दे चौनी बक्खियें सुर्गदूतें दा पैह्रा बी लाई ओड़ेआ।